السلام علیکم ناظرین، مختا مئے پروگرام ءَ اتکگیں، جوائن کتگاریں، فواد ءَ شہ ای مہمانے اتکگاریں، شہ پول کنوں کرونا متعلقہ شہ علاقہ نیمہ چے حفاظتی تدابیر بیگوں، چیر گفتی حفاظت ءَ کنگوں، شہ بیماری ءَ، شہ وبا، شہ بچگ واسطہ مئے پجیا مہمان مختا موجود ہیں، فواد ءِ سنگت چاچا گزو۔ جی چاچا گزو، شہ گرا چے صورتحال ہیں کرونا ءِ، شہ چے حال والا مر دگہ سنگتاں؟ ما دا کاری پوادی مردماں نہ کوئی سے پچ کارو۔ نہ ما بلائے بھجار تھا۔ اے بلاگ سے، اے جراثیم اتکا، اسی ہم خو نام آل سی پچ نہیں آنا۔ ما اوڑی روشا کھتیا میں پھیلا دیکھتا کہ یا دانو پہ۔ شاء اللہ ہی دروئی ہے۔ او بابا، مئے گڑا نہ انت دینی، نہ مئے گڑا کسے کہ بلائے دستاں شود گوں، بار بار شود گوں سر۔ مئے گڑا کوئی شے چی نہ۔ او کسے بلا حکومت دے دا جنا کسے مٹی دھلیاں دے کے، مئے گڑا کوئی شے چی نہ۔ ادا بشے بشو پاتے ما بسیگا بیڑ سگاں۔ اے پتہ نہ لگی، بس بریشی۔ خدا بچائینی دی آدمیاں شے۔ مئے پوادی عالم روش سارے ایر گا یکے دیگے زرمبے، ایر گا زرمبو۔ روش تو بیگا، اے لکھ مشارا بنات کنا۔ بابا مئے عالم دی تھا۔ بابا مئے چکا سے خدای ناراضگی آتا، مدائے دا کوئی خاص چی نے۔ نئے بندہ ہے، آن شہر، آن رونق۔ ویلی آ منگا دنیا، آ ٹریفک، پلیٹ فارم کوئی شے چما چی نہیں تھا۔ مرتا لاکھ تھی دے ما دادی گے۔ مئے گڑا دا کوئی شے چی نے، مئے گڑا مانڈو عالم مانڈ بگے، اکے تی گے، روش بیگا یا بلہیں، تاسا لیو، یا کسے بلا کتارا لیو، روشا کسے یاند مو تھا چشمک۔ یہند بیتا تو کٹارا لیوان، کوئی مئے گڑا نظام چیننی۔ تو ایشاں ہی ہند بیگا شاہ میل ایرگتے پھیلی یکی تیگی گو گڈری، دست میلگا گو، چٹا دگا گو، گالوار کنگا گو، یکی تیگی آں جراثیم گڈیگا منتقل بونا۔ شاہ ہی ہند نوا بے انج انجیگا، مارو ایڈا شاہ ایشاں چی ڈسے نا۔ نوں کہ گالوار ءَ زوراں کمو گوشاں تو گران ءَ۔ کوئی شیر ودیگا زورا گالوار ءَ کنو۔ ہاں، ڈا کچے ءَ پولا کنگ دے۔ ما شیر داں ڈا شاہ ایشاں جانا گوشے ایرگا پچیا مگڈرے یکی تیگے دیریگا تترے۔ اسلام ءَ نواں کنے، دستا دراہ ءَ نواں کنے، دیر ءَ اسلام کنے۔ اتان خنو، ایرگان خنو، براس ایرگان خنو، ایرگا کچک تے خو، تیرا کچے، او اوڑی روشا، کسے مئے بلودا، مردی، کھفتا من گئے، اودا، چو تھلٹی، او تھلٹ دے ما من گئے کھائی ری تھلشکتا، مئے کھاری کھفتا بھنا، او من گئے ہشتا مر بیتا، مردم میرا کھوفک دا دور تکو، او جن خو یاند بیگے، جن دین سے، جن چاہاں دوار۔ او کسے جنر سرانت جنگیں فیگاں۔ بلا، مئے ڈیر عالمیں بابا، مئے بلا کستے۔ او کوئی حفاظت چینی نہیں، کونتے آدمی بیشت، مئے ڈے اپ تتری، او ڈے بند کر رستے، گالوارے نہ تے کس، مئے بلا چلو پہ اے بلا گندگی آ کس پہ پچی نیاری ماما۔ گالوار تئی ٹھیک ہے نا نی، اے میرگا پھڑی گو سلام، تو درا ہے سلام، تو درا پھڑی کک گے ڈا، آ کک ترتگا میرگا ساہ گو گڈیگا پھڑی، ڈا ایشی حفاظت کریگے، دست شودگی گو، گو صابونا، دیم بڑدا دیگے، تو دیم آ دے دفت تکا بڑدا کرے، پوز تی چھڑائے۔ ارے تو پوز آ مت چھڑا کر کرنا، مت ہم کو آٹھنا۔ پوز اسا آسن گا ہے رے تو جی کرگا کر سختی آستی۔ ایرگا۔ ہاں۔ پھلا ایرگا لا مطلب راہ ان کی دفعہ کر دفعہ۔ چرا چم تو تی چڑا اوڑا تو راہ گو چم تک تو اے دیم آ تک اے چھ بو کڑی دے دے تک داس کرے دیم تو پوز تے چڑا ہے ڈائی پیڑی میرگا دفعہ پوزا بیا۔ دس لاگا گو میرگا چمانی کرڑگا۔ منی چھوکرو بابا، ایشی ءَ مکرفات تے رسکو۔ شی کسے بلہان والا ہے، دستان والا ہے، دستان بلہان چاٹ، کسے آں پھکڑیاں چاٹ، او چھ آ چاٹ۔ میں سمجھا نہیں ہے بابا، ایشی ءَ آخر بندہ چی وار چی، بندہ دست دے میں چھوڑی، بندہ نواش رے پڑی۔ اے چی بلائی، میں پہ سمجھا چی نہ نہ۔ اے کھڑتے روشانی پورے دنیا نیما اے بیماری پھیلت کریں، اے وبا ہے۔ اے دست لاگا گو یکے دگے دراہ کنگا گو پڑی، یکے دگے ءَ مرگا گرانشت و گالوار کنگا پڑی، پرماشوں دیما ارگا پونز تک ابدا وڑ دئے۔ دا دستاں فتیگا گو، دستانا چاڑے، دستاں لوگا شتگے شودے، دکنا بلائی ای ہند نواں بیرگا پجیگا نواں نندے چش تاسا لیو ارگا پجیا تاسا نواں لیو کنے۔ شاہ تاس ات پجی ءَ لیوے، شاہ سیر انت یکے دگی ءَ روگے، نواشا مسیت ات پجی ءَ رے، ایر یکے دگی ءَ مرگا پجی ءَ ولڑی دا اے کلیں ٹبرا ولڑی۔ مئے گڑا دا اودا مسیت ایں، مولوی ایں، خڑا۔ کئے مئے لوگ، او مئے اودا نزیک مسیت لوگا، مسیت پاسا کستیں۔ دہ پانچ لوگڑاں، بیگا لوگاں ہر کینڈری ناک بیت گوں، بیگا کل مدار، مئے نواشاں کم، پچے نواشاں روشے، کسے مئے گونے روشے، چی گونے۔ ڈا بابا نام سیتا نہ ہوتا کسے، شاشے بلا نو پڑے، نواشا در ما پڑے، کسے تو ایر گا در ما کڑے، ہم ڈا بابا ایشیا ما پہ بچوں چنا، ڈا مئے مالوں، ڈا مئے کاروں، ڈا مار بابا ایک کر اے حالا درے۔ آرتی دا ملی اندیا۔ آرتی نہ ملی، نواشا لوگا پر، نواشا اگر مسیتا شدی ڈا دیر دیری گا اشتے، ارگا پجی کا نوا ڈکے ڈا یکی تیگی آ پڑی میں واسطہ شو، نواشا روکا کس چینے نواشا شا پڑے۔ اشے میں قربان بڑا مسیتا واسطہ لوگ برا ڈا۔ ما یل مریر گا پہ ڈانے ایک مسیت اللہ لوگ کسے بندی گا جکی ما یا کسے لوگا۔ او دار کار چلا کسے یا بلان نواشاں پڑو ڈا یار۔ ایرگا مار دا چون بھامی اے، اے بلائے جراثیم اے، بلائے جوجے، بلائے ہر گئے کستے۔ ایرگا بابا او کس ایرا پہ ہٹی چینا پہ پریدا چینا ہٹی لا۔ تا سے دانا لا دگا۔ اے ہٹی گو پرہیزا گو احتیاط، احتیاط ہٹی۔ اگر تو ایرگا نی چاشی کہ کما ایرگا اللہ لوگاں چینے لو، اللہ لوگا بابا اے لگی بو وقتی طور دے آ، بلا تاکہ جراثیم مری برو، تاکہ بلا اے ودی چیواں۔ آئی واسطہ ضروری ایں احتیاط کنگ، ایشی علاج تا ہستیں چنا، ایشی احتیاط ایں۔ ڈا ایرگا شا کل یکی تیگی گڈ رنا، ات خود کشی ایں۔ نالے تو افطار دی بیمار کنگا، ود بیمار بی تو میرا، ایڈا نالے تی چک دکشے، زال دکشے، گوانڈی دکشے، کلنا کشے، اے آ معاشرہ حفاظت واسطہ ضروری ایں تو احتیاط تا کن، تو دیر شے گل ورا۔ آج رو لی رو را قسم برا میاں۔ برازاتکی و آئی ءَ لوٹا ورسی میں چنکاں ونا دردیں شے گردنا شے گڈری والا۔ ایرگا مار دا چون بھامی اے، اے بلائے جراثیم اے، بلائے جوجے، بلائے ہر گئے کستے۔ ایرگا بابا او کس ایرا پہ ہٹی چینا پہ پریدا چینا ہٹی لا۔ تا سے دانا دگا۔ اے ہٹی گو پرہیزا گو احتیاطا، احتیاط ہٹی۔ اگر تو ایرگا نی چاشی کہ کما ایرگا اللہ لوگاں چینے لو، اللہ لوگا بابا اے بلا تاکہ جراثیم مری برو تاکہ بلا اے ودی چیواں۔ آئی واسطہ ضروری ایں احتیاط کنگ، ایشی علاج تا ہستیں چنا، ایشی احتیاط ایں۔ ڈا ایرگا شا کل یکی تیگی گڈ رنا، ات خود کشی ایں۔ نالے تو افطار دی بیمار کنگا، ود بیمار بی تو میرا، ایڈا نالے تی چک دکشے، زال دکشے، گوانڈی دکشے، کلنا کشے، اے آ معاشرہ حفاظت واسطہ ضروری ایں تو احتیاط تا کن، تو دیر شے گل ورا۔